أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Tuáñrar óre jihátoré fóros gorá giyé, hálaké yían tuáñrálla bóliyoré nafosón. Ar óitou fare tuáñra eén ekkeda sis fosón nogoró, hálaké yían tuáñrálla behétor. Ar óitou fare tuáñra eén ekkeda sis fosón goró, ze hálotor mazé yían tuáñrálla bóliyoré bura. Ar Allaye zane ar tuáñra nozano. Yáni Allahu tabaraka wa taalaye e ayat ibár mazé hoódde hondilla, tuáñrar óre jihadoré fóros gorá giyé, hálaké tuáñrattú ennan bura lagilé lagit fare. Ar óitou fare mumkin tuáñra eén ekkeda sisoré fosón nogorór, yáni jihad, eén ekkeda sisoré fosón nogorór ziyán tuáñrar hókkor mazé tuáñrálla bóliyoré behétor. Ar óitou fare tuáñra eén ekkeda sisoré fosón goré dóit fare, ziyán néki tuáñrar hókkor mazé tuáñrálla bóliyoré bura, behétor no. Kiyólla hoilé Allaye ze sis zane tuáñra nozano. Allaye zane de, tuáñra nozano. Tóile Allah taalaye e ayat ibáttun Islamor mein ekkeda sotun, mein ekkeda buniyad, Islamoré basaibor, dini Islamoré hámica rakíbor ekkeda mein usul fóros gorí di felaiyé. Ziyánor dára millot, yáni Islamoré basai faribor mein ekkeda hátiyar. Tóile ehón ayat ibá loiyoré añára aám maincór nozoriya loiyoré tocbi di saádde óite gile bilkúl set ói zagói. Ziyán néki umumi tor óre maincé jihad hoóde yíanoré eéne kitáren hoóite gile yían ekkeda fosóndida sis no, eén tháre. Hálaké Allaye hoói fare de ki jihador mazé ki asé de ennan, zindigi asé de ennan náki zindigi hótom de ennan Allah taalaye zane. Yíanolla bóli Allah taalaye ki hoiyé arek ayator mazé, ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا. Arek zagar mazé eén aiccé de asé ki, بل أحياء عند ربهم يرزقون. Tóile jihad gorát mazé, jihadoré fóros gorí lowat mazé Islam baki tákonor sáñte sáñte nizor zindigiyó baki tái zagói. Akhérot ziyán néki asé mein yían óiye de ki hoó zindigi, ziyán néki wujudor mazé aái zagói. Yáni bála torikat mazé e zindigi ennan wujudor mazé aiyé de. E zindigi yíanor dui kisim, bura zindigi edde bála zindigi. E bála zindigi ziyán néki asé, e yían wujudor mazé aái zagói, dini Islamo borkorar táke. Tóile e hótalla Allah taalaye ki hoiyé, e jihad ziyán néki tuáñrar óre fóros gorá giyé, hálaké tuáñrattú ennan bura lagileyó, mumkin tuáñra eén ekkeda sisoré fosón nogorór ziyán tuáñrar hókkor mazé behétor. Ar yár hélaf óitou fare tuáñra eén ekkeda sisoré fosón gorór ziyán néki tuáñrar hókkor mazé bura. Etólla Allaye ki hoiyé, Allaye zane ar tuáñra nozano. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير. Éi nobi, tuáñttun maincé fusár gorér húrmot ola mac, ze macór mazé larái gorár mutaallek. Tóile éi nobi, tuñí hoói do, hé macót mazé larái gorá dhoóñr guná. Yáni e ayat ibát mazé Rosúlullattun maincé fusár gorédde, sówal gorédde, húrmot ola mac ziín néki asé, iínor mazé kotólakotoli gorí fare ki nofaré? Kiyólla hoilé Islamor mazé hodún húrmot ola mac asé, ziín néki Aiyame jahiliyator mazé yó ínoré húrmot ola buli yóre buzito, adabor mac buli yóre buzito. Tóile mac ínot mazé, e thaimor mazé yó ki gorito, honókkeda zogora fasad no gorito. Kiyólla ín adabor mac en hoiyóre riayot goríyóre ére larái wagaira no gorito. Tóile ek taimot mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek zagar mazé hodún musolman ókkolóre fóuj banaiyóre foóñsaiye, zeré néki Rojobor mac cúru óiye, ar musolman ókkolóttun yad no accíl, ziyánor duara uggúa kafer kotól óiye, ar kessú kafer ókkol ítara koid banai félaiyél. Tóile ziyánor mazé néki zaiyóre aam kafer ókkolé ki gorí félaiyé hoilé musolman ókkolóre tena diya cúru gorí félaiyé. Sóuwa ítara hoóde hurmot ola macór mazé uddó ki gorér hoóde kotola kotoli ókkol gorér. Tóile e yiánor mutallek Allah taalaye age zaiyóre sófai yó der fúñti fúñti. وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Ar Allar rastattún rukí raká, ar íbar sáte naformani gorá, Mosjide Háramottún rukí raká, ar ére tákoiya ókkolóre éntun neelai diya, yián Allar nozdikot yáttuáro dhoóñr guná. Ar fitna hodé nán kotólottuáro dhoóñr guná. Ar ítara tuáñrár loiyóre larái gorát tákibou, otún foijjonto, zetún foijjonto ítara fare dóito gile tuáñráre tuáñrár dinottún louthai dibou. ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ar ze neki tuáñrár bútottún nizor dinottún fíri zagói, ar kaferor hálotot mazé more, toi ítara zetarár amal duniyai edde akérotor mazé hóraf ói zaiboi. Ar ítara jahannam wala, zere ítara hámica tákibou. Yáni e ayat ibát mazé zettát mazé neki Allar nobittún sówal ókkol gorér maincé, e húrmot ola macát mazé larái gorár mutallek, tóile Allah taalai ki hoiyé, thík asé, e húrmot ola macát mazé larái gorá dhoóñr guná. Lékin uitarár hotá ki hoibá, zetará neki Allar rastattún ruké, íbar sáte naformani goré, yáni Allar sáte, ar Mosjide Háramottún ruké, ar e Mosjide Háramor zin neki tákoiya manúic ókkol ítararé éntun niyólai de, tóile yiánto Allar nozoror mazé yáttuáro dhoóñr guná. Ar fitna hodé nán kotólottuáro dhoóñr guná. Ze fitnar mutallek yar agor ayatot mazé añára lot faiyí hondila hoitó gile, وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. Ze ayator mazé Allah taalai ki hoiyé dé, tuáñra ítarar loiyóre larái goró, yahán tok ke fitna baki no táke. Kiyólla fitna hodé nán kotólottuáro dhoóñr dé tolla, ar Allar din baki táke. Ere yó dode Allah taalai ki hoiyé dé, fitna ziyán neki asé nán kotólottuáro dhoóñr guná. Ar ítara yáni kafer ókkol tuáñrár loiyóre larái gorát tákibou, yahán tok ke tuáñra nizor dinottún louthi zagói foijjonto. Tara zeddúr fare eddúr kucíc goríbou, lékin ze neki tuáñrár bútottún nizor dinottún fíri zaibou goi. Ar íte more o hálotor mazé, ze hálotor mazé íte naforman, yáni kafer, tóile ítarar amal duniyai edde akérotor mazé hámaka borbad zaibou goi. Ar ítara jahannam wala, zere neki ítara hámica tákibou. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Becók uwa manúic ókkol zetará iman ainné ar uwa manúic ókkol zetará híjrot goijjé, yáni Allar wasté nizor wotón cúçiyoré oinno zagat mazé muntakil óiye, ar Allar rastar mazé jihád goré, ítara óiye dé Allar rahámotor acá goré, ar Alla maf goróiya, rahám goróiya. Yáni becók uwa manúic ókkol zetará néki iman ainné Allar uore ar híjrot goijjé, nizor iman basaibólla Allar wasté nizor wotón cúçiyoré oinno mikká lori giyé goi, aró Allar rastar mazé jihád goré, Ítara óiye dé Alla taalar rahámotor ummidwar ókkol, yáni Allar rahámotor ikká ítara nitti fitti fókas di raké. Alla óiye dé beci maf goróiya ar rahám goróiya. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Éi nobi, tuáñttún maincé cárab edde zuar mutallek sawal gorér. Éi nobi, tuñí hoóido, é duniyanot mazé dhoóñr guná, ar maincólla bóliyoré nofá, ar duniyanor guná dhoóñr é duniyanor nofáttu aró. Yáni Alla taalaye hoódde, éi nobi, tuáñttún cárab edde zuar mutallek maincé zettá sawal gorér, tóile tuñí hoóido dé hondila, é duniyanor mazé beci dhoóñr guná asé, yáni nuksan asé. Cárab háileyó nuksan, zua kélaiyóre yó nuksan, zuar mazé yó nuksan, cárabor mazé yó nuksan. Lékin é ziyán néki cárabor mutallek aiccé ayat ibá, ibát mazé siríf aijjó ki hoór? Hoóde guná asé, yíanor mazé nuksan asé, duniyanot mazé maincólla bóliyoré nofá, eéno hoiyé fúañti. Ar é duniyanot mazé ziín néki tuáñra nofá dekór, é nofá iínottu aró gunári bicí dhoóñr, guná bicí dhoóñr nofáttu aró. Nofá óiye dé ki, ek thiañ mari dui thiañ far, eén nozorot aiyér, lékin sair thiañ zagói baade zaiyóre. Oine yar baade zaiyóre cárab, cárab háiyoré maincóttun jismani kessú faida faileyó, lékin fore zaiyóre jismani nuksanor ódode ki ói zagói, mubtala ói zagói, yar baade zaiyóre nizor amal zedún néki asé, iíno háraf ói zagói. Etebare duniyait ó akérotor mazé yó nuksanottún háli nái, e duniyan sis iínot mazé. Nozoriyar mazé kessú faida dekíleyó. Tóile Alla taalaye honó dhác goríyoré ki nogoré dé, cárabore háram nogoré. E ayat ibáttun cárabor húrmot faa naza. Cárabor húrmotot faa zaite aró step duwá asé. Ar uggwá mazé Alla taalaye ki hoiyé, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Namazottún ruikké cárabor halotot mazé, arek ayatot zai. Yar baade zaiyóre ek kuñtot Alla taalaye mana gorí diyé. Arek ayator mazé, zibár mazé néki Alla taalaye mana goijjé, ibár mazé ki hoiyóre mana goijjé hoilé, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Baharhal, Alla taalaye é cárab edde zua, iínoré ki hoiyé, gandá hoiyé, رجس من عمل الشيطان, cóitanor amalor bútottún hoiyé, فاجتنبوه, entún rukíto hoiyé, kamiyabi faibólla bóliyoré. Tóile yar baade zaiyóre kottót ki ói giyói, háram ói giyói. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. Ar ítara fusár gorér ki hórca goríbo dé. Tóile, é nobi, tuñí hoóido, ziín néki basa. Yáni zorurot fura óiyoré za kessú basé iín Allar rastar mazé hóroc goríbolla Alla taalaye hoór. Endilla Allah taalaye tuáñralla bóliyoré dolil ókkol kúli kúli boyan der, taáke tuáñra gour fikir gorí faro, duniyai edde akératot, yáni duniyai edde akérator babute. صدق الله العظيم. Allah taalaye hásá hotá hoiyé. Amin.